Welkom fa daut näakjste Video. Ekj frei mie, daut du doabie best. Soo, ekj sie Gabriana Kroon, ekj won en Bolivien, ekj hab eene Famielje, wie haben twee kjliene Kjinja. Mien Ziel es, Videos to moaken, wua wie jäajensiedich lieren kjennen, mea von daut Wuat Gottes to lieren, oba uk näwa no daut to läwen. Daut wie werkjlich daut läwen, wuafäa Gott ons beroopen haft. Un daut Thema es: Du best jewält. Daut es eefach een Thema, waut ekj emma wada opproopen well. Du best jewält, een Unjascheet to sennen. Un nu haft een nieet Joa aunjefongen. Nieet Joa, veleicht denkjst du: "Oh, jieda Mensch rät doavon." Nieet Joa, waut hast du väajenomen? Waut es dien näakjstet Ziel? Soo, un ekj mucht die opp een Dinkj een bät denkjen halpen, opp een Punkt, waut ekj denkjen deed dise latste Doag. Un daut es: Nieet Joa von Kalenda häa haft aunjefongen, oba foaken bliew wie bie daut Oole. Un ekj mucht die een Biespel vetalen. Toom Biespel, doa sent twee groote Wotalajen. Puddels nanen wesse daut, wesse nanen daut eefach Wotalajen. Un daut eene es, wua aufjesaumelt Wota es, daut schwiensche Wota, doa best du bie. Un du sitst, oba doa es een Daum aufjeschnäden, aun de aundre Sied, doa es reinet Wota. Daut es reinet Wota, wua du wurscht kjennen nengonen. Oba waut es, du weetst daut, doa es reinet Wota. Du weetst daut, doa kaun mea sennen. Du weetst, doa wudd die daut sea väl scheena gonen. Oba waut sust du endren? Waut motst du doonen, om en daut reine Wota nentokomen? Du motst ut daut Oole rutgonen, äwa dän Daum äwagonen un en daut reine Wota nenkomen. Un doa woascht du dan rein jewoschen, daut ieeschte, un du kaust en daut reine Wota bie sennen. Soo, doa mucht ekj die vondoag dän Varsch uk väaläsen ut de Bibel, waut soo änlich sajcht. Wua daut doarom jeit, daut ekj rein woaren kaun, daut ekj waut nie woaren kaun, oba wua Gott mie jewält haft. Soo, läs met mie toop dän Varsch. 2. Korinta 5, Varsch 17: Doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Soo, wie sent en Christus nie. Daut meent soo väl, wie gonen en daut niee Puddel nen. Wie gonen en daut reine Wota nen. Un daut es uk, waut wie dit Joa kjennen doonen. Wie kjennen daut niee Joa aunfangen, werkjlich em Hoat nie aunfangen. Un wua daut dan wieda sajcht: Daut, waut hee verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut nieet jeworden. Soo, wie kjennen derch Jesus Christus waut nieet woaren. Ekj mucht die froagen, leewa Toohiera, best du nie? Best du werkjlich nie, ooda jeist du bloos met diene fleeschliche, met de oole Jefeelen, met de oole Jedanken en daut niee Joa nen? Soo, Jesus, dee well die nie moaken. Jesus roopt die, om met die toop een nieet Joa to moaken, een Unjascheet to moaken. Kloa, wie haben veleicht aula väl Joa veschiedenste schwoare Situationen derchjegonen, Krankheiten veleicht derchjegonen, Persoonen veloaren, oba wua Gott vondoag sajcht: Met die well ekj een nieen Aunfank moaken. Du best noch hia opp de Welt, wiels Gott die jeroopt haft. Gott haft noch een Plon met die. Un ekj mucht die Moot moaken, vondoag met mie toop to bäden. Leewa Voda, ekj saj die Dankscheen fa diene Leew. Ekj saj die Dankscheen, daut du mie jeroopt hast, daut du mie jewält hast. Un Voda, ekj spräakj daut ut em Nomen Jesus. Ekj schnied aul daut Oole ut mien Läwen ut. Ekj schnied daut auf em Nomen Jesus. Ekj well ut daut oole Wota rutgonen. Ekj well mie nie entscheiden, vondoag en daut niee Joa nentokomen. En daut niee Joa, oba daut Oole to Sied to loten. Fell mien Hoat opp, wua ekj ladich wia. Un leewa Toohiera, ekj mucht die Moot moaken. Gott, dee well die fellen met eene Leew, met eenen nieen Jeist well dee die oppfellen, daut du met nieen Moot kaust wieda wajchgonen fa daut niee Joa. Jesus, dee leeft die, un ekj mucht dit emma wada die sajen: Jesus leeft die, un dee well met die toop een nieet Joa aunfangen. Soo, un wan du Froagen hast, du kaust mie sea woll schriewen, du kaust mie uk en YouTube finjen, schriew die en aun miene Sied. Ekj woa emma wada veschiedenste Videos moaken, wua ekj die mucht Moot moaken, wua wie muchten toop wieda wajchgonen. Schriew mie un mucht Gott die säajnen.